2倍。 东岳一点红。 3倍。 二条。 5倍。 好嘛。五条。 คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม 可以看到你的牌了哦。 快一点吧，我等得慌死了。 2倍。 二条。 3倍。 五条。 2倍。 2倍。3倍。 二条。 5倍。2倍。 五条。 3倍。 白板。 5倍。好嘛。5倍。好歹让我吃一个嘛。 八条。 2倍。 全中。 3倍。 二条。 2倍。 五条。 2倍。 东岳一点红。 3倍。 二条。 5倍。 好嘛。五条。 5倍。 三条。 5倍。 五条。二条。 5倍。 红中。 5倍。4倍。 五条。 6倍。 2倍。 4倍。 太棒，全中。 6倍。 好嘛。东岳一点红。 10倍。太棒，接着。10倍。 2倍。二条。 4倍。6倍。2倍。 三条。 4倍。 五条。 6倍。 东岳一点红。 10倍。2倍。三条。2倍。3倍。 五条。 2倍。 二条。 3倍。 东岳一点红。 5倍。 5倍。 二条。 5倍。好嘛。五条。